Jrao lôch jêh, nuih n'hâm lŏ gŭ mĭn rvê ăp ntil nau rngot răm ma năm aơ. Ăp nơm dôl maak răm vơt dơn nar Nôel văch tât tâm lam ntŭk kuôr. Mâu gĭt ôh ma ta bunuyh. Nar Nôel mâu jêng nar rŭ têh ma phung chroh dơm. Mâu lah tâm n'gor bri êng. Nôel jêng ăn ma ăp nơm, ăp bunuyh tâm neh ntu aơ. Tâm ăp trong têh jê̆, n'hâm n'hôr nar Nôel bêng lam tâm ăp trong. Răp răm dơn tâm nar lôch năm lơh ăp. Ăn ma nau ndrăp rvăt drăp tâm nar Nôel nây tât ma du khay. Ăp bunuyh vơt nar Nôel nây ăp nau êng êng. Ƀiălah măt ndray ma phung oh nô măt jăn têh êp ma tơm si Nôel. Bunuyh blao, ŭch nkra jrang ngih vâl dŭt ueh. Ma tâm rgum nau nhêt sa, băl rlu, mra măt ndrăng nơm ma nau mra Nôel. Ƀaƀă, ƀĭn dih hăn tâm trong têh, gay uănh saơ nar Nôel tă bơh nau chrat ang ŭnh kađen dŭt ueh. Phung găp krăp dŭt ueh ngăn ngên tâm ăp ngih vâl. Ăp bunuyh mâu ŭch rgum ăp băl ŭch ah gay vơt nar Nôel. Ƀaƀă, ŭch êp ma rnăk sa tâm nau nhêt sa nơm băl. Khă tơlah ăp bunuyh ăp ntil nau vơt Nôel êng êng, ƀiălah mâu chuêl ôh tâm ăn drăp dơn tâm băl nau rŏng, ma nau ngơi rŏng ueh, n'hao nuih ăn ma năm mhe tâm nar Nôel. Jêh ri nây mơ jêng nau rêh jêng di rơh siăm Nôel, gay ma tâm kah ndrăng nơm, nau tâm ăn dŭt khlay Brah Ndu pă ăn ma phung bunuyh, tâm nau Brah Yêsu Krist jŭr deh. Đê̆ dơm bunuyh gĭt tâm nar Nôel kăl e, mâu răm maak kơt aƀaơ ôh. Ƀiălah lôch tay, nây jêng du nar rnăk păn, mâu geh bunuyh gĭt ôh. Jêh ri Brah Yêsu Krist văch ta neh ntu tâm ban oh bê jê̆, dơn tiam rêh ni bêch lâng tâm nhŭp gơ̆. Gay ma păng chăl jêng ntung đah bunuyh ma trôk. Păng yơk jêng nau rlay tâm ăp nơm, tâm ăp bunuyh ta neh ntu aơ. Gay păng ntĭm nti ăn ma he gĭt nau rŏng Brah Ndu rŏng ma he. Lah kon bunuyh he gĭt jêh trong hăn, tĭng joi trong gay ma tâm lŭk ăn ma bu nau yap jêh. Tâm nau khăp jăn, tâm nau ŭch ah, ăn ma nau rêh mâu saơ joi nau khlay nanê̆ ôh. Brah Yêsu jêng trong ueh, jêng nau ang, jêng tu nau rêh ăn ma bu nau dŭt khlay jêh. Nau Brah Ndu ngơi hŏ lah jêh, Brah Ndu rŏng jêh ma phung he, tâm mpơl ma phung he ma nau ngơi aơ. Brah Ndu hŏ njuăl jêh Kon dul păng nơm, ăn he bơh Kon nây dơi rêh. Nôel sĭt jêh, hăn kŭp tâm ăp trong, trong têh jê̆, gŭ nau trau maak răm. Ƀiălah nar Nôel mâu jêng nau vay tâm rnăk dơm. Nôel jêng yan phung he kah trôm ndrăng nơm ma nau rŏng khlay Brah pă ăn jêh ma phung he. Yor ri geh ăp bunuyh joi saơ nau maak, dơi jut rao lĕ dak măt, dơi săm lĕ sôt rmanh tâm kuê. Gay phung he hŏ rom dơn jêh nau rŏng khlay Brah ăn ma he. Lŏ dâng ma Brah Ndu, khay hŏ saơ jêh video aơ, nkoch nau vơt dơn Brah Yêsu jŭr deh. Dăn Brah Ndu kơl phung he, ăn phung he blao vơt dơn Brah Yêsu jŭr deh tâm nuih n'hâm phung he tâm ban đŏng. Pakơi đŏng jêng dăn du phung kăp mprơ, kăp mprơ rnê ma Kôranh Brah. Kăp mprơ lah: Nau khân may nây, lơi gĭt nuih n'hâm Kôranh Brah ôh. Yorlah bu deh jêh du huê dak rêh, nơm tâm rklaih ma phung he.